Эндр цуг мана орн-нутгт болн Хальмг Таңһчд тогтсн авъясар сурһулин җилд нерәдсн байрин линейк давв. Цуг санитарн неквр күцәҗ, эн керг-үүлдвр негдгч болн 11-гч классмудт сурх сурһульчнрин төлә давв. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков цуг сурһульчнриг, оютнриг болн багшнриг эклҗәх сурһулин җиллә йөрәв. Йөрәлин үгд иигҗ келгдҗәнә: һаха сарин 1 шин әрүн, сәәхн байрин негн. Эн өдр цуг үйнриг негдүлҗ, эклцин, иргчин темдг болна. Бидн амр биш кем давулҗанавидн. Болв боссн төрмүдиг хаһлувидн. Кесгтән сурһульчнр болн оютнр гертәсн дистанционн арһар номан дасв. Олн әмтн хурдг керг-үүлдврмүд давшго, кичәлмүд бас урдк кевәр болшго. Эн шин тоотд багшнрт, сурһульчнрт болн эк-эцкнрт иҗлдх кергтә. Шин бәәдл тоод авч, дистанционн кевәр сурһулиг давулсн цаг школын чинриг медүлв. Сурһулин өдр болһиг бийдән тустаһар олзлҗ, медрл авч, номин хаалһар өмәрән йовтн. Сурһуль күн болһна өслт болн делгрлтд ик орм эзлҗ, эн иргчд туслт болдгнь лавта гиҗ келгдҗәнә. 823 баһ тетквртә өрк-бүлин үрдүд сурһулин җилин эклцин өмн мөңг авв. Региона социальн делгрлтин, күч-көлснә болн көдлмшәр теткллһнә министерствин зәңглсәр, баһ тетквртә өрк-бүлин үрдүд школын өмн буйнч халхар орҗ ирсн мөңгәр цуг кергтә тоотар теткгдв. Хар Һазра «Первомайский» СПК дистанционн сурһулин төлә 11 күүкдиг планшетәр теткв. Хальмгт җил болһн шин сурһулин җилин өмн социальн халхар әмтиг теткдг комплексн тутхнгин эрдмчнр сурһульд орх бичкдүдиг хувц-хунрар, портфеляр болн кичәлд кергтә тоотар теткнә. Эврә чидләр иим көвүд-күүкдт Хальмгин иргнмүд, арһлачнр, региона болн муниципалитетин организац нөкд күргнә. Хальмг ик сурһуль җил болһн «Первоклассник» нерәдлһтә акц давулна. Сурһулин шин җилин өмн профком үрдүднь школд орҗах оютнрт школд кергтә тоотас тогтсн белгүд бәрүлҗ өгв. Профсоюз оютнрин бичкдүдт оньдин дөң күргнә гиҗ темдглҗ болҗана. В этом году к нам поступило три заявки, трое детей. Что хочется отметить, двое из них пошли в элистинскую школу, один ребёнок пошёл в районную школу. И на самом деле это очень приятно, но несмотря на то, что для детей не так много, всё равно как бы каждому ребёнку мы стараемся уделить побольше внимания, потому что их и так у нас не так много. Канцелярские наборы, конечно же, всё, что необходимо первоклашке, это и краски, и тетрадки первые, ручки, карандаши, стёрки. Ну, практически весь набор, который всегда покупают родители своим детям, которые идут в школу. Всевозможные меры поддержки порой необходимы, тем более, когда речь идёт о младшем поколении. Например, администрация Улан-Удэ ежегодно проводит акцию «Помоги ребёнку собраться в школу». Хальмгт «Яндекс Лицей» сурһулин төсвд сурһульчнриг авчана. Эн төсв 2019-гч җил региона «Кадры для цифровой экономики» төсвәр эклсмн. Эклсн җил эн сурһулиг 34 күн төгсәсмн. Эднәс 23-нь сурһулян цааранднь давулв. Эн җил сурһулин площадк Хальмг ик сурһулин һурвдгч корпус болв. «Яндекс Лицей» сурһулин программ нәәмдгч, йисдгч классмудын сурһульчнрт программирование эрдм дасхна. Кичәлмүд очн кевәр Әрәсән болн Хасг орн-нутгин 160 үлү балһсдар давна. Энүнд орлцхин төлә һаха сарин 10 күртл тест өгх кергтә. Официальн сайтд тест өгсн хөөн багшта күүндвр тогтах кергтә болҗана. Для поступления не требуется особых навыков, важен интерес к информационным технологиям и математике. Обучение предполагается в формате дополнительного образования в течение 2 лет на бесплатной основе. Эндр өдрәс авн эклц классин сурһульчнриг халун хотар теткх йосн эдлврт орҗана. Өдрт нег дәкҗ сурһульч болһн халун хот эдлхмн. Хулһн сарин 1 шин күртл халун хотар теткллһнә зура девсң-девсңгәр орулх даалһвр Әрәсән президент Владимир Путин өгв. Эн кергиг 3 җилин эргцд батлхмн. 2020-гч җил 42 җува, 2023-гч җил 62 җува арслң мөңг илгәхмн. Һаха сарин 1 шинәс авн класс һардҗах багшнр федеральн хазнас немр 5-ад миңһн арслң мөңг авхмн гиҗ Владимир Путин федеральн хургт илгәсн бичгт келсмн. Эн немр мөңгиг региона болн талдан немр мөңгн деер өгхмн. Ноха сарин 16-д Комсомольский — Артезиан хаалһин 32-гч дуунад автобус болн КамАЗ нег-негән дәврсмн. Түрүн шинҗлтәр автобусин җолач КамАЗ дәврсн гиҗ тоолгдҗала. Эн аюлд һурвн күн әмнәсн хаһцв, тавн күн шавтв. Хар Һазра района прокуратур аюл кесн күүг хаах эрлһиг дөңнв. По данному факту 26 августа 2020 года следственным отделом МО МВД России «Лаганский» в отношении водителя автобуса возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 5 статьи 264 Уголовного кодекса Российской Федерации, а именно нарушение правил дорожного движения лицом, управляющим автомобилем, повлекшим по неосторожности смерть двух и более лиц. Суд с учётом мнения прокурора избрал меру пресечения в виде заключения под стражу сроком на 2 месяца. Баһ тетквртә өрк-бүлмүд ода банкрот болҗ, өрән хусч чадҗана. Йосар энүг 50 миңһнәс авн 500 миңһн арслң мөңгн өртә болн энүг өгх арһ уга әмтн кеҗ чадҗана. Эн өрн талдан ямаран чигн кевәр өгч чадшго өрн болх зөвтә. Приставмуд өлг-эд, талдан ямаран чигн ору уга гиҗ тоолсн хөөн, иргн эврәннь балһсндан МФЦ-д эрлһ орулҗ өгч чадҗана. Урднь иргнмүд 500 миңһн арслң мөңгн өриг арбитражн зарһин шиидврәр өгшго зөв авдг бәәсмн. Эн кергт күн дала цаг болн чидл геедг бәәсн болхла, ода эн кергиг мөңгн угаһар күцәҗ болҗана. Далай-ламин гегән шар шаҗна номиг илдкхмн. Номин сурһуль һаха сарин 4-әс авн 6 күртл давхмн. Эн номиг багш дорд үзгин сүзгч әмтнә седвәрәр илдкҗәнә. Далай-ламин гегән ном илдксн хөөн соңсачнрин сурврмудт хәрү өгхмн. Ном өрүн 6 час 30 минутла Москван цагар эклхмн. Дхарамсала балһснас шуд эфирин йовудт орс келнд орчулгдхмн. Хальмгин делегац цуг Әрәсән «Таврида» баһ наста үүлдәчнрин форумд орлцҗ, арт-резиденцин төсв харсв. Хальмг Таңһч орн-нутгин цөөкн регионмудын тоод эн федеральн төсвд орлцҗана. Седвәриг Хальмгин Толһач Бату Хасиков дөңнв. Мана команд баһ биш көдлмш кев. Креативн аһу бүрдәҗ, арт-резиденц болн креативн ниицә бүрдәҗ, эрдмчнрәс сурһуль авв. Хальмг Таңһч иим ик төсвд орлцҗ, дамшлт болн шин медрл авсн йир сән гиҗ дуудсн эксперт Сергей Кириенко тоолврарн хувалцв.